Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio. Hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kơplah hlôi tơ'bơ̆p dôm tơdrong pơmat tat lăm chăl arih, trŏ kơ dôm lu 'nhŏng oh, bôl buăl bơih anih gơnang wă kơ lu bơ̆n pơma dơnuh. Mă lei kư̆m đei lơ kơplah, mă đei lơ bơngai 'bơ̆t cheng, lu bơ̆n oei mơn 'bôh bơsĕl, minh drô̆, păng mơn băt kơ ưh kơ đei bu hlôh kơ bơ̆n. Lăm kơplah dôm lu jơ 'noh, hăm đei layơ lu bơ̆n đei jet kơdih: Hăm đei bu mơ̆ng kơtơ̆ng bơ̆n dui jơhngơ̆m tơhôih ưh? Bu gô pơlung păng chŭt hrĕng đak măt kơ bơ̆n? Bu bơih anih gơnơp kơjăp kơ bơhngol bơ̆n? Năr 'nâu, năr 30, khei 3, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Marisa Norlum hăm kơ̆l bai 'Bok Kei-Dei kơ dôm tơdrong pơlung. Rim 'nu lăm lu bơ̆n, kơplah lăm jơ ayơ 'noh, đei hlôi tơ'bơ̆p dôm tơdrong ơh sơngon. Yua kơ tơdrong arih ưh kơ sĭ đei dôm lu năr chơt hiôk, mă kư̆m đei kơplah lu bơ̆n đei tơ'bơ̆p hăm lơ tơdrong pơmat tat păng hiong răm. Mă ưh kơ gơh weh wer đơ̆ng dôm tơdrong ơh sơngon, mă lei lu bơ̆n gơh chă 'bôh tơdrong chang hơmĕng kơplah gơnang kơ Kră Yang, Tơ'ngla pơlung lu bơ̆n. Rup Kră Yang bơih Tơ'ngla pơlung ling lang tơ'blŏk kơ inh 'blŏk truh kơ minh 'nu bơngai 'lơ̆p chă tơdrong pơlung đơ̆ng mĕ 'bă. Inh hlôi mơn đei tơdrong 'nâu đơ̆ng kơplah inh pơm mĕ. Inh đei 'bar 'nu kon drŏ-nglo 'lơ̆p. Păng rim kơplah minh lăm 'bar 'nu sư hơđơr đơ̆ng minh tơdrong apo kơnê̆, jĭ rơka dah jĭ 'bơ̆t anih ayơ 'noh, lu sư kơdâu chă inh hloi, chro ti păng gô inh kuăr lăm jơhngơ̆m. Lu sư băt khan, kơplah lu sư jing kon inh, sư gô ling lang đei inh pơlung păng pơwei. Đơ̆ng lăm tơdrong tơchĕng, sư băt kơ inh ling lang oei 'bơ̆t đoh wă dŏng tơgŭm kơplah kăl. 'Bok khan lê̆ adrol Jêrêmi hlôh băt kơ 'Bok Kei-Dei mă sư kơkuh 'noh bơih Tơ'ngla pơlung. Băt kơnăl kơ tơdrong pơm yoch đơ̆ng kon pơlei Juđa, sư ơh sơngon păng nhơ̆m hmoi hăm Kră Yang. Tơdrong chơt hiôk inh pă đei bơih. A tơdrong pơmat pơm kơ inh, jơhngơ̆m inh đĭ rơdu rơmơ̆n. Jêrêmi chăl 8 trong 18. Mă khan kon pơlei arăng kơ̆l ưh kơ chu wă tơbral, 'Bok Jêrêmi oei đĭ jơhngơ̆m krao apinh Kră Yang tơplih kơ lu sư. Tŏk bŏk tơdrong pơrăm păng pơmat tat truh kơ kon pơlei Juđa, sư ưh kơ pơdơh krao apinh Kră Yang păng ư-ang kơ Kră Yang bơih Tơ'ngla pơlung sư. Lu bơ̆n kư̆m gơh lui gơnang kơ 'Bok Kei-Dei mă lu bơ̆n kơkuh 'noh bơih Tơ'ngla pơlung, păng sư bơih 'Bă tơ kơpal plĕnh ti 'bĕnh 'mêm mơnat. Sư ling lang oei jê̆ mơ̆ng kơtơ̆ng kơplah lu bơ̆n krao apinh sư. Lu bơ̆n gơh chă sư ưh kơ sĭ lăp kơplah dôm lu năr chơt hiôk, mă đĭ lăm dôm jơ năr măng mu đơ̆ng chăl arih. Kơplah gơnang anih Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăp sơng iŏk tơdrong pơlung mă kư̆m đei gơh ră roi tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong dŏng tơgŭm 'noh kơ dôm lu bơngai jŭm dăr. Thoi Kôrintô 2 chăl 1 trong 3 truh trong 4 đei chih: Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei 'Bă Yêsu Krist Yŏng bơ̆n. Sư 'Bă tơm bơ̆n 'mêm kơ bơ̆n dêh. Sư Kră Yang gơh pơlung bơ̆n tôm tơdrong kơplah bơ̆n đei tơdrong gleh truh pơmat tat. Sư pơlung bơ̆n pơmat tat wă kơ bơ̆n gơh pơlung lu bôl bơ̆n mă đei tơdrong pơmat tat. 'Bok Kei-Dei pơlung bơ̆n thoi yơ, bơ̆n pơlung bôl thoi noh. Năr 'nâu, buăl oei kăl kơ tơdrong pơlung hă? Athei năm tơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti. Sư ling lang chro ti chang gô buăl thoi minh 'nu 'bă 'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat păng gô kuăr iŏk kon sư. Mă buăl oei tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơlong lăng dah ơh sơngon ayơ, athei lui kơ Kră Yang wă pơlung, tơiung păng năm hơdai hăm buăl lăm tôm tơdrong. Păng tơdah buăl đei mơn hlôi bơih tơdrong pơlung đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, athei pơih jơhngơ̆m hăm dôm lu bơngai jŭm dăr păng ba tơdrong pơlung 'noh truh hăm lu sư. Athei tơ'blŏk kơ lu sư khan 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla pơlung đĭ đăng bơngai, oei ling lang hơdai gô mơ̆ng kơtơ̆ng păng pơhơi dôm tơdrong ơh sơngon. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, Tơ'ngla pơlung kơ kon, Tơ'ngla 'bôh băt dôm tơdrong tơchĕng păng hiơ̆k tơtăm đơ̆ng kon. Năr 'nâu kon năm hăm Ih, thoi minh 'nu kon chă năm tơ 'bă, wă pơyơ̆r kơ Ih dôm tơdrong tơtăm, ơh sơngon, hăm dôm lu pŭ trăp lăm kon. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ tŏk bŏk dôm lu tơdrong 'noh, Ih bơih khêl pĕng akâu kon kơjăp, ling lang wă kuăr hloi kon lăm tơpang ti Ih. Apinh Ih tơgŭm kon ưh kơ sĭ lăp mơn hlôi kơ tơdrong pơlung đơ̆ng Ih, mă kư̆m trŏ kơ bơngai ba tơdrong pơlung 'noh kơ dôm lu bơngai oei kăl. Hơpơi chăl arih kon pơchrang tơdrong 'mêm mơnat păng jơhngơ̆m iĕm dim gơh găt đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm dôm lu kơplah rŭng răng păng sơngon, 'nĕ kơ hiơt lu bơ̆n ling lang đei Kră Yang Tơ'ngla pơlung, 'Bă 'mêm mơnat kơ lu bơ̆n. Mă khan kơplah bơsĕl, sơngon dêh, Kră Yang oei hơdai păng pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n hiôk hian. Sư 'bôh dôm đak măt đơ̆ng buăl. Sư hlôh băt tôm tơdrong buăl oei tơ'bơ̆p. Păng tơdah buăl đei sơng iŏk tơdrong pơlung đơ̆ng Kră Yang, athei pơih jơhngơ̆m wă jing tu tơdrong pơlung kơ dôm lu bơngai oei kăl. Athei iŏk tơdrong 'mêm păng jơhngơ̆m mơnat đơ̆ng Kră Yang, wă tơgŭm tơiung, klah song hăm dôm lu bơngai jŭm dăr. Athei jing dôm lu bơngai ba tơdrong pơlung tơ lăm khul bơngai lui anih buăl, lăm khul tơdrong jang, lăm khul iĕ anih jang, lăm hnam trưng hŏk, tơ hnam dơnŏ, păng rim anih ayơ mă Kră Yang dan lê̆ kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.